Kristu bøng vdung dvkèní shóngshø̀ng we pèmè nvmchvng maq vsvng bè svng pvmvrá yv̀lvbán nø cv̀nshé pvlàcè dv̀nzøng we, vhvpshì we, yøshì we lvbán, Pentecost lvbán wa nø shø̀n nø lvbán gø íe. Vlèá mø we lvbán taq nø Vkàngpè Yesu muqlàng svng ngvngshì we the Ascension wa nø wa we lvbán gø íe. Nø dvgø gvray dvbùshà mungkà nø Yohan kaq 20 tuq 19 cì kèní 23 cì høq íe. Nvnvmlat ni weni dírø̀m taq totchan rì nø Yuda vsvng rì kaq svre shì rvt nø angmaq nø dvkǿmshì we chø̀m yv́ng dvkǿmshì we dvtø̀ taq Vkàngpè Yesu nø dv̀nzøng nø kadø shø̀n nø ma wa nø mòngzø̀l lòng leq lún nøng wa nø shø̀n nò. Angí wedø a lò dvngí angmaq svng ang wūr nvng ang shvlvm pà dvtanshìe. Wervt lv́mboqrì nø Vkàngpè svng yv̀ng lúngá bǿà rvt gvzà dvbù lúngì. Yesuí rá angmaq svng mòngzø̀l lòng leq lún nøng vpèí ngà svng dvzv́r dv́ngà dø ngàí gø namaq svng dvzv́r rv̀nge wa nø Vkàngpè Yesu shø̀n nò. Inì angí wedø a lò dvngí angmaq svng shaqí vhéò nø cv̀nshé pvlàcè nàtonøng wa nø Vkàngpè Yesu shø̀n nò. Namaqí kagǿ svng mvrà èchutnà nvng nìnø angmaq mvrà nø vchutshaq íáme. Namaqí kagǿ svng mvrà mèzà nvng nìnø wegǿ mvrà nø v́l dv̀ng wae wa nø Vkàngpè Yesu yadø shø̀n nò mungkà svng nøngmaq yv́ng lúnshì we tvrà íe. Shvngshø̀ng we pèmè nvmchvng maq Vkàngpè Yesu cøn lóng we mèpvng lv́mboqrì svng dvtanshì we dvtø̀ taq dìni ridi we yadvbù mungkà yv́ng mòngzø̀l lòng leq lún nøng wa nø Vkàngpè Yesuí yadø lv́mboqrì svng shø̀n nò lòng íe. Angmaq nø dvgárì svng Yuda vsvng rì svng svre shì rvt nø dvkǿmshì we dvtø̀ taq mòngzø̀l nøt mvcø̀n mòngzø̀l leq lún nøng wa nø Vkàngpè Yesu shø̀n nò. Cv̀nshé pvlàcèò bv̀nlì té tvng we bv̀nlì tiq lòng nø mòngzø̀l lòng íe wa we svng nøngmaq dvdvm lúnshì we tvrà íe. Vkàngpèí ngà svng dvzv́r daq dø tiqdvchá ngàmaq ngàí gø namaq svng dvzv́r rv̀nge wa nø Vkàngpè Yesuí shø̀n nò. We mèpvng cv̀nshé pvlàcè nàtonøng wa nø Vkàngpè Yesuí lv́mboqrì svng shø̀n nò lòng svng nøngmaq yv́ng lúnshì we tvrà íe. Gvray kaq dvzømshú wáshì we bv̀nlì vrv́m yv́ng cv̀nshé pvlàcèò nønggø̀n nø vchvk we lòng tiq lòng íe. Cv̀nshé pvlàcè màbá we taqkèní nø dvzømshú wáshì we bv̀nlì gø lvjøm màvng wa we svng nøngmaq yv́ng lúnshì we tvrà íe. Wervt nø Vkàngpè Yesuí dvzv́r svng dvzv́r dø taq cv̀nshé pvlàcè nàtonøng wa nø shø̀n nò lòng svng nøngmaq yv́ng lúnshì. Vrá nø namaqí dvgá vsvng rìò mvrà chut we í nìnø angmaq mvrà gø chutshaq íe wa nø shø̀n nò. Yalòng gø cv̀nshé pvlàcè bv̀nlì íe. Nøngmaq tiq gǿ nvng tiq gǿ nøt mvcø̀n taqkèní shóngnøt taqkèní vnvm shvngni svng mvrà roqò we mvrà chut we lòng nø cv̀nshé pvlàcèò jònøng gø̀n lòng íe wa we nøngmaq dvdvm lúnshì we tvrà íe. Í nø Vkàngpè Gvray nø nøngmaq svng má nò we Gvray íe. Chutsháng we bv̀nlì yv́ng angí nø shø̀n nò pè íe wa nø shø̀n nò. Vkàngpè Yesu nø chutsháng pè íe. Ang nø Gvray kaq dvzømshú wáshì we dvzømshú bv̀nlì shvngbe svng nønggø̀n zíò pè íe wa nø nøngmaqí dvdvm lúnshì we tvrà v̄le. Cv̀nshé pvlàcè cv̀nshé pvlà Gvray nø dvzv́n dvshé we nønggø̀n vzí we dvzømshú wáshì we chutsháng we bv̀nlì vrv́m yv́ng jejú gǿnpaq rì vzíshà we Gvray íe wa nø nøngmaq cv̀nshé kàrurì taqkèní dvdvm lúnshì we tvrà íe. Wervt nø tiq Korintu lèga 12 tut 3 cì kèní 13 cì yv́ng nøngmaq nø Gvray taqkèní cv̀nshé jejú gǿnpaq rì gǿ vrv́m lúnshì we tvrà v̄le. Màbúng we jejú gǿnpaq rì vrv́m nøngmaq yv́ng v̄le. Kadv́ngte loq we jejú gǿnpaq rì ínìgø nøngmaq svng tì pvlàcè v́maq we vzíshà we jejú gǿnpaq rì vzíshà we nø cv̀nshé pvlàcè Gvray tiq gǿ wa íe. Be Gvray tiq gǿ taqkèní màbúng we jejú gǿnpaq vrv́m dvzømshú wáshì lún we jejú gǿnpaq vrv́m vsvng dvgárì dvpvt wá mvyǿ we Vsvng dvgárì dvpvt jejú lúnshì we shvla we bv̀nlì warv́m nønggø̀n kùngà jejú rì vzíshà nø cv̄nshé pvlàcè Gvray tiq gǿ wa íe. Welòng tiq gǿ taqkèní nøngmaq nø jejú rì angpv́npv̀n svng lúnshì wa nø cv̄nshé kàrurì yadø shø̀n nò lòng svng nøngmaq dvdvm lúnshì we tvrà íe. Kv́mshì we vsø̀ng cèrì nø cv̄nshé pvlàcèrì svng kadvgvp nøngmaq jejú rì vtō lúnshì ma wa we rvtø̀ taq nøngmaq nø Vkàngpè Yesu bø̀ng døng taqkèní Vkàngpè Gvray Yesu chutchv́ng we Gvray cv̄nshé pvlàcè wa we vsùm yoq tiq gǿ Gvray bø̀ng døng taqkèní tiqløp kv́mshì we rvtø̀ taq cv̄nshé pvlàcè jejú rì lúnshì we tvrà v̄le. Welòng svng Mate lèga tiq tut dvgø̀ciq kèní tiqcé tiqciq høq yv́ng gø nøngmaq yv́ng lúnshì we tvrà íe. Vrá nø cv̄nshé pvlàcè lúnshì we rvtø̀ nø kadø í we rvtø̀ taq èma wa nø nøt cøpshì we rvtø̀ taq íe. Wa we svng nøngmaq yv́ng lúnshì we tvrà íe. Gvray angmè Maria nø ang svng muqlàng dvzv́rí nà nø cv̄nshé pvlàcè taq kèní nvngaré cè gvlong daq gvl daqé, ang bø̀ng Yesu í daqé, chutchv́ng pè í daq wa nø muqlàng dvzv́rí shø̀n we rvtø̀ taq Mari nø ngà nø vkàngpè Gvray ó dvzømshú mèíe, nàí shø̀n dø laq í daq wa nø cøpshì we nøt mvcø̀n nøt chaq we, cv̄nshé we nøt mvcø̀n taq kèní Gvray svng vtō we rvtø̀ taq cv̄nshé pvlàcè svng lónò. Wa we svng Luka lèga cø̀mcé tiqciq, vcø̀mcé shvtciq yv́ng nøngmaq yv́ng lúnshì we tvrà íe. Kv́mshì we vsø̀ng cèrì nø tiqgǿ nvng tiqgǿ cøpshì we nøt mvcø̀n taq kèní cúnshì we rvtø̀ taq Gvray kaq vtō we rvtø̀ taq Gvray kaq shvgon we rvtø̀ taq cv̄nshé pvlàcè jejú rì gǿnpà rì nøngmaq lúnshìe. Wa we svng nøngmaq yv́ng lúnshìe. Vrá nø cv̄nshé pvlàcè bv̀nlì dv̄nzøng we rvtø̀ taq rvtø̀ nø tiqgǿ nvng tiqgǿ mvrà chut nø cúnshì we rvtø̀ íe. Wa we svng nøngmaq dvdvm lúnshì we daq nø vkàngpè Yesu cøn lóng we mèpvng lv́mboqrì svng shø̀n nø nø nvmaq tiqgǿ nvng tiqgǿ mvrà dvgá rì mvrà svng nvmaqí chut ò í nìnø we mvrà nø roqshaq íe. Wa nø wedø dvkv́m ò tvrà svng nøngmaq yv́ng lúnshì we tvrà íe. Lipung rì vsvng lipung rì vdùng taq kèní cúnshì we rvtø̀ taq í nìgø tiqchø̀m vsvng rì cúnshì we rvtø̀ taq í nìgø shvngø̀mré vdùng yv̀ng cúnshì we rvtø̀ taq í nìgø vshatké we shøngó shì we mvshúngshì we tvrà yv̀ng cv̄nshé pvlàcè màó. Tiqgǿ nvng tiqgǿ vrv́m vrá nø dvzømshì nø mvrà chutshì nø tiqgǿ nvng tiqgǿ mvrà roq nø mòngzø̀l we taq kèní cúnshì we rvtø̀ taq nøt køn nøt cøpshì we taq kèní cúnshì we rvtø̀ taq vrv́m vrá nø dvzømshú wáshì we rvtø̀ taq cv̄nshé pvlàcè v̄le. Cv̄nshé Gvray nvng tiqrá íe. Wa we svng nøngmaq dvtan lúnshì we tvrà íe. Wedaq nø Yohan lèga tiqcé shvngøt tut tiqcé tiqciq kèní tiqcé cø̀mshì yv́ng gø vkàngpè nøngmaq nø tiqrá í dø tiqdvshà namaq gø tiqrá tiqnøt tiqmv̀ng laq í daq wa nø vkàngpè Yesuí lv́mboqrì svng shø̀n ò lòng svng nøngmaq dvdvm lúnshì we tvrà íe. Wedaq nø dvzv́r lèga vní tut tiqciq kèní tiqcé tiqciq yv́ng gø lv́mboqrì nø chø̀m yv́ng angmaq vl we rvtø̀ taq cv̄nshé pvlàcè nø pvlē dø shvmi dø angmaq mv́ng dvngø vhvpshì nø lv́mboqrì nø cv̄nshé pvlàcè dv̄nzøng we taq kèní Gvray dvbùshv̀ng mòngkà svng kàpv̀n angpv́npv̀n taq kèní dvshá ngòe. Welòng svng yv̀ngò táò rì shvngbe gø adv̀ng dá dv̀ng wàe. Gvray ó dvgùng svng gø angmaqí shvgo nòe. Wa nø dvzv́r lèga yv́ng nøngmaq yv́ng lúnshì we tvrà íe. Cv̄nshé pvlàcè ó nønggø̀n jònønggø̀n jejú rì nø Gvray dvgùng dv̄nzøng we tvrà gø íe. Gvray kaq dvzømshú wáshì we chutchv́ng we bv̀nlì vrv́m yv́ng jejú gǿnpà zí we jònønggø̀n zí we tvrà gø cv̄nshé pvlàcè mv̀ng íe. Wa we svng nøngmaq dvdvm lúnshì we tvrà íe. Wenvtnø nøngmaq shvngø̀mré vrv́m rì, kv́mshì we angcǿngcè rì, vsvng lipung rì, dø̀ngku rì shvngbe nø mòngzø̀l taq kèní cúnshì we tiqgǿ nvng tiqgǿ dvzømshì we, vrashì we, tiqnøt tiqmv̀ngí cúnshì we rvtø̀ taq Gvray kaq shóngshì we rvtø̀ taq tiqgǿ nvng tiqgǿ mvrà rì chut we rvtø̀ taq døngman we tvrà dvpvt dvzaqshì we rvtø̀ taq mòngzø̀l we tvrà dvpvt dvzaqshì we rvtø̀ taq dvgá rì shvngbe dvpvt shvla we bv̀nlì rì yv́ng dvzaqshì we rvtø̀ taq yalòng nø cv̄nshé pvlàcè dv̄nzøng we tvrà íe. Cv̄nshé pvlàcè, cv̄nshé Gvray nvng nøngmaq tiqrá cúnshìe. Wa we svng nøngmaq dvtanshì we lòng íe. Wa we svng nøngmaq dvdvm lúnshì we tvrà íe shvngbe svng oqà.